Siseh, U Hawt, ka lawm. Hi tuzaan hi hika camp lei line hi a ṭhat lo tuk caah khan line ṭhat lio caan te ahhin Pumon te lei hi kan van focus deuh colh lai i Pumon hmurka zong naihrawng theih lonak a sau. Cu khawh cun anmah lei nih update felfai deuh, fiang deuh te a kan chim khomi kha anmah lei an si caah khan Pumon bia kan van ngai hmasa lai. Line a ṭhat lo sual a si si le a lakarah khate khan hika hin kan host nih a van tawlrel ṭhan lai i a herh herh ningin caan kha kalpi ṭhan a van si lai. Pumon, nangmah hawi hlanah update van kan tuah law, na siaherhmi van chim hmasa law, na line ṭhat chung paohpaoh upatnak kan in pek. Awle, ka lawm tuk e. Hika lei hi tulio cu kan line hi chia peng i, atu zong hi a kak hi pa kan vak i, line um lo, data umnak te tli ta i si. Siseh, kai lawm nge, kan hna, chungram leng ka zohtu mi vialte cungah lawmhnak mi kan nei. Atu bantukin kan nak ah, ka canak siseh, hip chawva siseh, lungthin siseh, an nan dihlak cungah lawmhnak tam ti kha vun chim kan duh. Tulio cu nan theih bantukin thla 5, thla 6 leng ral kan tu, CNA hi. Thla 6 leng kan ti kong cu theih bantuk si ko. Vanlawng hi a ti awk a lo. Atu tan i tamada ai thlen hnu, nong vai tamada a si hnu atu lio. Ralkap a lial thar pai tek khi ngai si. Vanlawng hi pahnih pathum week khat hrawng an tikah, week khat hrawng kan lak ciami an umnak sakhan tete hi, hi um tam lo lak vanlawng dang hi an kan ṭhuatmi si. Dangfei um khawh ding cu a lo. Kha bantuk an ti caah kan vun bek ta tu kha si. Pa u le nau hna, hiti hi ke bakin ka ke cu hi lungthin hrimhrim teinak mah le um kan tei ko hna, kan lungthin tei hna, kan Chin pasal hna hi, hi uinkah tiah khan cu an lungtho i uinkah i vun de cu nan theih bantukin atu tan ahhin keimah hmuhtan ahcun nuam ngai tuk chungah hin a tlawm bik 300 cu a thi le hmapu an si lai. Cun kan meithal hmuhmi zong a tam ngai. Kuan te a tam ngai ko. Amah belte tu nan chim vanlawng hi a ti awk lo. Week khat na vanlawng hi a thar a, khat thuat an pahnih thum nih si. Ta kan si ko hi. Kan Laitlang i, kan thingtlang te i, bo te kha cu nan theihmi si ko i, ka chung i vanlawng pahnih thum nih week thla te pun thlak cang ai. Hi a um thim hna a thawng pahnih celh awk ṭhalo caah kan vun bekmi si. Ho dong lo ti, ho dong lo ti, ni cu ti nai kan ni awk mi, kan ni hi dirpi nan ni Kawlhrang hi Taluk nih kan chuah nih a bawmh cang si. Hi tiang lawng a bawmh lo. Kan zei thei lem lo i kan theih ding cu atu ah an ralhrang pawl kan sinah an lutmi um ve. Kan mi hna an um ve. Atu hrim um ti lo. Pi hna mi hna si i, zeibang an hriam an nam khat ko zongah a lungthli a ṭhalo i, mah caan kan lak tlawm kha atu kan vun bek a si ti te kha kan thei thiam. Atu tuk caan te hi khuaza ummi nih cheu nih ngaihchia ko lai, a cheu nan thi lai, a cheu kha ai lung hi cu nan um tuk lai, miphun ai cun tuk thil a can va. Zei pawl atu hi na nei le timtuan a hmun tling le ban cu chim awk ṭha. Atu bantuk caan ahhin na ram dawh, atu bantuk caan in na chaw na thin kan herh bak ko. Atu lio te bak herh ko. Kei cu ka chimmi cu ka chim lai. Kannih hi zel dongnak kan hi bantuk, hi bantuk nak chia hi kan doh ngam ve, kan dir ngam ve ti man kha cu kai uar tuk cang, kai lawm tuk cang. Hi bantuk vawlei cungpi hi tluk hi, hi kan chuah hlan in hi bantuk politics zong a kan timi hmanh hi kanmah ṭai in ta hi kan chimmi hmanh hi thei deuhmi kan si cu. Kan unau Karen thian te, Chin te cu khi kan chuah hlan thei hi, hi uknak a lo tiah doh cang. Hi Chin mun cu hi mi tlawm te. A tak kan hau ni caah ai mi kan tam. Amah belte nui u ṭawng hi cu kan miphun ramchung ramleng hi 100 ah 80 ti fiang. Zakhat ah 80 hi kan rian si. Bantuk thil lo cu tiah zummi paoh nih pastor in Khrihfa upa in mino nih a cheu mino hna fimthiamnak ah an ra. Ha nan theih ko hna. Ramleng hna cu ka tiang an ra. Mawi, an line. Line tla ko he, Pu Paul. Si, mipi pawl a ruah zia kan thiam ko u law, an line hi a ṭha lo lengmang i mah caah hin tunai update a van tuahmi tete kha, Pu Mawi nangmah sinah caan van pe ko ning law, mah dih tu hin a chimmi tete kha tlawmpal te van fianh pah law, a line kha a chiat pah caah khan mah dih hnu tu ah nangmah lei tu ah bia van halnak tete van ra te lai i, cun a khun van luh hla te zong van kan sak piak te lai. Pu Mawi, nangmah tu na van kan peh piak rih ko law. Ke la, a van lang ṭhan i zeidah lawh lai? Okay. Kan van zoh tuah lai maw. Cucun a tlamtling lo si le takhan kan van kaltak te lai. Pu Mawi, na mui lang lo, na chim duhmi van chim tuah law. A aw fiang hnga ma? Lang lo ka chim, ṭha lai ti. Okay. Na line ṭha lo tuk e. Ha, atu zata. A ṭha deuh. na mipi tiah hi a i khin a timi hai a lupia. Kanmah nu i a lungtangmi hi a kaw lila hi an si. Kawlram vialte hi tai ta an kan nawl an ṭial tikah a tang i zei a mana tu na buai a mi na a tam. Mah mi mah hukum mah lei a lung thah khawh i a ta buai thu kong an si. A si. Kua sul le por sa men la pa la i Aung San pa la i a ceih mi tak te zo na so so le por sa le ta cu Aung San nih zei le ti kanmah nih kan khawhnak mah pipi thawng an duh tu ngiat sa kha kha tai ta ko cu duh thim cu vialte kha hlah i Aung San chan nih tai kha atu ra ko hi. Tu a kalpi mi si. Atu ahhin cu anmah Kawl zong nih an fiang ti. Timi cozah zong nih an lung che. Atu he khom tu cu Amah pumpak nak ah zong a si ko. Ka aw hi fiang lo tuk i zeitin, Pu Paul? Vei, Pu Mon te kha zangfah tin, na aw a fiang lo tuk i, tlawmpal te kan aw na van thei kho ma? A ṭhik tuk deuh. A ṭhik ngai te. Data amang lum kha. Aw, tlawmpal te nan line van i ser ta u law, tlawmpal te a hong ṭhat deuh le a fianfai deuh in nan van lut lai i, mah tu cun nan luh le cang tein nanmah tu caan kan van in pek te hna lai. Caan karlak te ah Pu Mawi he kan rak peh chung lai i, line karlak, a van ṭhat karlak te ah mipi tu a ruah zia rak kan thiam law. Pu Mon nih update a kan tuah dih lai, tu zan kha Falam lei zong update tuah lai. Hika hin vei, Pu Mawi sinah kan kal lai i, Pu Mawi hi kan comment tete an van ṭial i ti, Pu Mawi kan ngai an van in ti i si. Nan mawh lo, kanmah zong kan ngai ve, Pu Mawi hi a biachim zong kan i ngaih ve. Zeipaoh si khuamah tu zan cu hika hin hi ti bantuk kan van si selaw, Pu Mawi, nangmah nih a ṭha na ti ning in tu zan cu caan kan kalpi law, na lungsia herhmi na van kan chimh ko lai. Amah belte ka chim pah tawn lengmangmi te pakhat te van in hal tak ka duhmi cu, zei dangdang na chim dih hnu van ka tanhpiak chih te ti ka duhmi cu, CBCUSA nih nai BT meeting ah Europe rammi tangka a ummi kha 223,000 reng lo a kiar an ti. 230,000 hrawng a kiar an ti. Mah kha pek ding kan si cang nain tu hi kan camp lei zongah an pe lo, CDF zong. Mah kha meeting ah 50% veve cheuh ding si ti kha rak si. Mah kha tu kan nih ni le Falam ah tangka kan ngei ti lo, khoika hmanh ah tangka kan ngei ti lo tikah mah kong te kha van kan tanhpiak chih te law. Hi kan Pu Mon hi a line hi a ṭha hnga maw? Nangmah tu nih van ka zohpiak chih te law. Cuti cu ka question bantuk te van i cin kan piak law. Nangmah caan van in chan ko ning law. Rei lo. Atu hi a line hi data hman dawh si, data ṭha mi. Na line ṭha lai ma, Pu Mon? A ṭha hlei rua men lai lo, hei te. Lai. Ke, a ṭha hlei lo. Line ṭha lo i, Pu Mon le Chin Chin zangfah tein nanmah tu nih khan van lut ṭhan te u law, a ṭhat tikah nan van chim ṭhan te lai i. Siseh, Pu Mawi, nangmah tu nih vun kan pehpiak ko law. A pakhatnak te ah lawmhnak van chim ta ka van duh i, tuzan Chinlung Media ka rak ṭhu kho ve i, hika hin nan van ka sawm ve tikah tampi ka lawm. I vaurawng kan van ṭhut khawh lonak kha a sau i, mipi tampi zong kan van i hmuh lonak hna kha a sau. Cun kan dothlennak kong he pehtlai zongin kan ruahnak, kan hmuh ning le thil sining tete update tuah kan duhmi te zong kha kan hun tuah khawh lonak caan kha a sau i, tuzan hi ka hmunhma ka hun ṭhut khawh ve caan tampi, ka lawm. Chinlung Media hi a biapi cemmi nan si, kan dothlennak ah kan thahri taktak nan si. Atu bantukin rianṭuantu vialte nan i zuamnak, nan i pekchanhnak hi a lianngan taktak. Nanmah hi biatak tein i pechan hlah u law, atu lio kan dirhmun ah hin, hei, kan ralkap ei le din tiang dirhmun zoh tikah nanmah kutke bak a tomi an si. Pathian nih an hman hna, an umpi hna, mipi thinlung chungah nan bia zong hmual a nei i an kut samhmi tete zoh tikah mipi tampi nih thazaang an in pek peng ko hna timi kha kan van hmuh khawh tikah a lang hlatin, kan rak i lawm cio ti kha hoi hlan te ah van chim ka duh. Pathian nih in umpi chin hna sehlaw, thazaang chia lo tein, der lo tein i zuam chin lengmang ko ti kha hika Chinlung Media i ṭuanvo neitu, zaanfa tein nanmah le nan si khawh tawk cio i nan i zuamnak cungah khan upatnak kan pek hna ti zong kha keimah pumpak thinlung ruahnak zong kha ka van chim ta duh, ka van langhter. Okay. A si ahcun pakhat te hi ka pu pawl CBC USA phaisa kong he pehtlai tu in khan hoi hlan ah khate kha na van hoihsian deuhmi kha si caah khan khate kong kha van chim ta ka duh i, si phaisa kha zeimawzat cu an lak khawh ko. Cucun a tangmi zong kha lak khawh dingmi dirhmun ah kan dir ti kha an hmurka zong si i, an hon cawlcangh ning tete zoh tikah kan pa le an van i zuam ṭhan i, zeimawzat thil kha a hon fiang i, thil sining tete zong hmuh khawh a hon si, kan i lawm. I a liamcia kong thil tampi chim rel lengmang hi aho cio ca paoh ah hin tlamtlinnak kong a si ahcun a nuam hmete. Asinain chambau leinak kong deuh a si tikah van chim lengmang, van nolh lengmang hi hlawknak a um a si ahcun chim lengmang ding khi si nain hlawknak a um lo ding a si ahcun chim lo zong kha thil ṭha deuh a si caah tampi van chim lengmang zong kha thil hlawk tuk a si lo ahcun kan hei ti caah khan si. I asinain zei bantuk dirhmun a si hmanh ah kan sining kha cu kan i cohlan kha a hau i, kan duh zong duh lo zongah thil sining paoh nih a kan nenh ning paoh khan kan ṭhutdir i kan umkal peng kha si ko caah khan kan el kho hlei lo le thil sining nih a kan nenh ning hi ahohmanh nih kan el khawhmi si hlei lo caah a ṭhat pek, a chiat pek ah, a chiat zong si le, zeiti awk ṭha, a ṭhat zong si le, a ṭha ko lai. Hi kha dirhmun kha si. Asinain atu i a tangmi te phaisa te hi cu an hon tawlrel i ṭha tuk i, tawlreltu tete minung pakhat pahnih te he zong hin kan i chawn. Keimah pumpak zong kan i chawn i, hawikom ṭha zong kan si hna, a theimi hngalmi hi kong he pehtlai in a tawlreltu tete hi hawikom ṭha zong kan si hna tikah, kan i chawnh tikah, a tangmi te zong hi tlamtling kho ding, zeipaoh a tlamtling ding in khan an hon chim. Cun an hon chuah khawhmi a mongh zat tete zong kha ka theih ko, an ka chimh ve ko, keimah zong ka theih ko. I hi dirhmun ah hin, hi tluk i kan dirhmun ah hin CBC USA kan pa le cu kan miphun lakah khurkhua ruat kho bik le khurkhua tampi a ruatmi an si i, kan miphun dothlennak kong ah hin a lungre thei pengmi zong an si i, i bochan cemmi dirhmun zong an si tikah hin, hihi an hmuh khawhmi phaisa kong he pehtlai in hin online le cu hlan bantuk a si ti lo, kan dothlennak umkal ning hi tampi thil sining aa thlen ve tikah hin lenglang tukin, zapi theih tukin maw, atu bantuk online te hna i hi mipi theih bantukin an pek hna, pek hna lo ti bantuk te hna zong hi van langhter tuk zong hi a hlan bantuk a si lo caah kha bantuk tete a langh lonak a ruang zong kha a si kho. I cucaah cun hi zawn ah hin cun atu dirhmun ah hin cun biaknak lei he i pehtlaihnak le rianṭuannak deuh hrimhrim tu hi cu a chunglei deuh in zapi nih kan theih khawh lomi deuh in i rianṭuantu pakhat le pakhat i chawnhbiaknak tu in thil hi a kal deuh lai hi ka zumh. Le cucaah cun mipi leikap zong nih hi an hon hmuh theihmi tete, chawlava tete, a umkalnak tete zong hi cu hlan bantukin online ah chim i cutin khatin e, khatin khatin e ti i aukhuang caan kha a si ti lo. I cucaah cun hi kong ah hin lunghniamnak kan neih ding hi ka duh lem lonak cu a ṭha ko lai tiah ka ruah. Cucun an pek lo ahcun khoika cun dah an pek hlei lai? Asinain kha kong tiang tiang kha an pek lai pek lai lo ti tiang hmanh kha atu kan dirhmun ahcun online in kanmah pawl nih tlangaunak hna va chim lengmang zong khi thilrem a si ti lo ti hi mipi tu nih thei u si u law. I a thli thup deuh tein rianṭuan khawhnak dirhmun hi kan thiam chin lengmang a hau. I lenglang tukin ṭuan ruangah a hlawk hlei lomi kha, aukhuang tuk ruang zongah a hlawk hlei lomi kha tuah loin dai deuh tein kan a chung thil in, a chung in rianṭuantu hi kan thiam deuh chin lengmang a herh deuh in ka thei i, atu CBC USA zong nih hin thil tampi khua an ruat ko i, a ṭha dih ko lai, a tlamtling bik in rian an ṭuan ko lai ti kha van in lehnak ka duh, kha zawn te khan cun. Si. Ṭha tuk e, Pu Mawi. Mah khat tlawmpal te kan van cawm ṭhan te lai. Pu Mon te he an lai a ṭha rua, caan van ka kuat e. Pu Mon te sin han chikhat te kan van pial ta tak lai e. Cun, Pu Mawi, bia kha kan van peh ṭhan lai, saupi kan i ruah lai. Siseh, Pu Mon te kha nan line ṭha lai maw? Pu Mon, na bia kha van peh khawh si ko. Kan aw nan thei kho maw? Nan line hi a ṭha lo ngai rih. Zeiti awk dah ṭha? Nan line kha i remh ṭhan rih ko kun u. A ṭha lo bak khi si ko, ngaih awk a ṭha lo khi si ti. Mipi pawl van hngak ko hna u, Pu Mon nih a kan chuah tak lai lo. A kan kal tak lai lo, a rak ra ko lai. Line a ṭhat deuhnak an van kawl lai, an lut lai. Si, Pu Mawi sinah van kal colh ko selaw, Pu Mawi. Kan i lawm. Atu a chimmi kha a si ko. Khoika cun dah an pek hlei hnga? Kan pa le va mawhchiat lengmang ding le vei kha atu ah ṭhathnemnak um ti lomi si. Sihmanhsehlaw thinlung a ummi te a caan ah a rauh deuh tik, khuamacang te ah a va rauh deuh tikah atu lio dirhmun ah a kirmi taktak i an sin i a va um ko a si ahcun, kan thei lo i, a va um ko a si ahcun anmah sin va umnak cha cun ralkap sin a phak ah kuan pakhat hnih te zong aa caw kho lai i a ṭhahnem deuh hnga lo maw ti te va ruah ruangah khan Pu Mawi kha kan van halnak a si. Si, Pu Mawi nih a chimmi cungah kan i lawm tuk. Hiti hin tah, zeidah a lawh hnga? Nangmah nih na van kan chimh chih ko ti pah. Thlantlang hi a luan tuk cang, Thlantlang hi a luan tuk cang i cucaah Thlantlang kan lak khawh lomi nih zeidah ṭhatlonak a chuahpi tiah na ruah? Cun hi Thlantlang nih hin tah zeitluk in dah ral a kan pek te lai? A ruang cu Thlantlang le kan camp cu aa nai pah cu mu. Tahchun a phundang ruat lo in a nai ko, Falam zongah a nai ko kan ti nain a nai pah tikah hi Thlantlang hi lak kho cu law kan ca zeitluk in dah a safe tiah ka ruah. Keimah nih cun hi Thlantlang kan lak khawh lomi nih hin tah zeitluk in dah kan ca harnak a kan pe kho ve mi a si ti te kha, nangmah na hmuh ning te van kan tenh piak chih te law, nangmah thinlung ummi na van chim pah bu te ah cute cu van in hal chih ka duh e, kaa lawm tuk e. Siseh, Thantlang laknak, si. Pumon te hi an lai a ṭhat tuk lo caah khan kanmah nih kan van kalpi deuh ko lai i mipi lei kaptu nih khan a ruah zia van kan thiam u law. Si, Thantlang laknak kong hi kan lak lo ruangah zeidah a sual sungsung hmuh kan sunghmi, kan zatlakmi tuak ah hin cun tuak cawk lo kha si lai. A lam kip in kan sung ko. A lam kip in Thantlang kan lak khawh lomi hi cu kan zatla, kan puicim kha cu chim hau lo in khin a tuar hmanh in kan tuar cang i kan tuarnak hmanh nih kan taksa, kan thinlung, kan khurkhuruahnak tiang zong nih Thantlang lak khawh lomi hi cu a tuar dih cang. Kan thi tiang zong nih a reu dih ti ko si u law, cutluk in cun Thantlang lak lonak, kan lak khawh lomi hi kan tuar. Amah balte hi Thantlang laknak kong he pehtlai in hin kan pu le he cheukhat zong he biaruahnak te zong hi khuacaan ah kan neihmi a um tawn i Thantlang lak kan duh bak. Cun Thantlang laknak ah hin a herh ahcun do zong kan cawi lai i a herh ning in budget hi a um lai ti tiang in khin hawikom rual le Thantlang kong i lungfak khunmi kan ti lai cu a kan fak dih ko nain i thazaang chuah a duh, thazaang chuah i a ui lo dingmi minung pawl tampi zong sin zong ah bia zong chim tawn a si. Cucun anmah khika lei ah ralkap lei a kan hruaitu kan pa le taktak, kan pu le taktak he zong Thantlang laknak kong hi ceihkhan cu si. Thantlang laknak kong hi thinlung chungah an chiah bak ve, an i tim bak ve ko. Hihi i hlennak a si lo. Kan i hlennak a si lo. Kan pu le nih an i tim bak i timhtuahnak zong i chim, timhtuahnak zong hi khi zapi nih kan theih loin zeitluk in dah an i timhtuah ti kha chim khawh zong khi si lo. Cucun ramleng mipi chunglei zongin a thlithup in zei bantuk in dah Thantlang laknak caah timhtuahnak a um hnga ti hi, kei cu ka zumh ding ahcun fakpi in timhtuahnak hi a um tiin ka zumh. Asinain a hlan bantuk zei thil paoh hi online cutin khatin ti au dingmi thil hi a um i au lo dingmi thil hi a um. Cucaah cun Thantlang laknak kong ah hin kan pu le zong hi an lungre thei, zaangfak an si. Cucun timhtuahnak zong hi an nei ko. I atu ralhrang hi rak kai hna hlah sehlaw, i tutan ralhrang hi rak kai hna hlah sehlaw, Thantlang hi an lak diam cang lai tiah ka zumh. Keimah ka zumh ning ah maw? I zeicah kan ti si ahcun ahopaoh nih lak kan duh, ahopaoh nih lak kan duh. I Thantlang laknak ca hin a chungin hetchet tiah rianṭuannak zong hi kan theih lomi hna minung an um kho ko. I le cucaah cun hi Thantlang hi atu ralhrang an rak kai cang i atu tampi hi ralhrang kai nih hin bia a chim ve cang caah hin zei bantuk ah next plan a um lai timi tu cu kan pu le rianṭuantu nih a theitu le hmailei ah khuakhang ṭhan dingtu kha an si lai caah khan hi Thantlang lak khawh lo cu a poi kan ti rualrual in nihin ni kan dirhmun in cun kan duh ko zong ah kan lak khawh, a lak khawh lomi dirhmun ah kan hon dir lo ca tu ah hin hi zawn ah hin mipi leikap zong nih hin kan theihthiam deuh tu khi a hau chin lengmang mi khi a si i kan ralkap thazaang le kanmah leikap nih thazaang kan pek ning le kan i timhtuah ning ah raldoh kan timi hi nunnak thap bak a rak si caah kan duh ning cu a rak kal kho bak lo, a fawi bak lo. Cucaah cun hi Thantlang lak khawhnak hnga ding caah hin biatak te zong in zei bantuk in dah timhtuahnak a um ṭhan te lai i hihi cu lakpi hrimhrim zong hi kan pu le nih hin an kan timh ko timi kha cu keimah zong nih ka fianmi si caah maw? Thantlang lak lo hi cu a poi hringhran ko. Kan lak khawh hrimhrim ding zong kha timhtuahnak a thar in kan neih ṭhan hau. Tam tuk Thantlang laknak le kahnak ah hin nunnak a liammi tam tuk pinah, hliam a tuarmi tam tuk pinah, chaw le va a dihmi a tam taktak si, tam taktak si. Inn le lo a rawkmi le khiti a ciammi khi cu chim lo in, cucaah cun hiti hin cun chiah sawh awk cu a ṭha hrimhrim lo caah thinlung ṭhawng ṭhan i biatak tein kan i zuam ṭhan cu hau ko, Thantlang laknak kong ah cun. Si. A ṭha tuk si. Mah hi kong hi zei ruang dah kan ceih ti si cun i mawhphurhnak tete kha um pah tawn ca. Ziah mah ti si ahcun tihin micheu nih an ti ṭhan cu Pu Mawi. Hi zeitindah an ti cun Falam va kham khi maw a biapi deuh, Thantlang va lak hi dah a biapi deuh hnga ti kha cuai an thlai lengmang cang tu ah thla 6 chung Falam an lak i thla 6 hnuah Falam atu thla 6 tlaih puai ka ti lai cu ti mah hnu atu hi caan zeimawzat Pum An nih a van chim kha caan zeimawzat te, atu hi an van lak ṭhan kha si. Cu tikah hihi ta i palhnak a um maw, a sining dah a si ko tiah na hi ruah? Tangka le tampi kan thawh kan bur ve cio hna tikah a khamkhamnak lawngah va hman i Thantlang khiti chiah sawsawh ko hi a palh maw? Ti kha si. A palh maw, Falam va kah kha, a Falam va kham kha, Falam va kham loin Thantlang kha rak la sulaw a la kho cang hnga. Cucu a palhmi si maw timi kha tampi question si. I cucaah cu kong van compare tikah, a poi cu poi pah ngai natein, cucu nangmah pumpak ruahnak si ko lai caah a ṭha na ti si le, cu kong te van chim chih ding van in nawl chih ka duh ko e, Pu Mawi. Hihi sitbiuha kong si caah ti. Sitbiuha kong si a lengmi nih hin kan va chim tuk zong khi thil dawh zong si lo, thil ṭha zong si lo, chim phung zong si lo. Asinain atu i mipi leikap nih khi compare kan tuahmi thil kha a um caah khan si. Tahchunhnak ah, Kale, Kabaw, Hantawati hrawng khan biatak tein ral an rak do. Zeidah a cu, zei bantuk biuha dah an neih timi kha a kan hruaitu kan pu le pawl biuha kha si caah khan, zei bantuk timhtuahnak dah an neih timi kha kannih a ruang kan thei kho ve hlei lo le. Si. Kha Kale i tuknak a hon kal tlawmpal kal cuahmah lim deuh hlan dirhmun in atu Kale lam i a rak kaimi ralhrang kha an hon kai i khakha hon kham colh a hon si tikah i hi ralhrang hi kham kho hna sehlaw a ṭha tuk, a ṭha taktakmi si. Nain an kham khawh ti lo caah an palh ti zong khi mipi nih, minung hi kan ṭhawn le kan cah paoh ahcun mi nih hin an kan thangṭhat le nan dik ti hi a fawi te. Asinain a der leikam deuh le zatlak leikap deuh kan hon ton tikah cun na palh na sual ti kha a fawi te ve. Cucaah cun tutan ah Falam i ral a rak kaimi hi kan ralkap pawl nih hi tluk nunnak tam liam le hliam tuar in thlapi thlaruk chung zeitluk i chaw le va, zen le kuan dih i an hon dohmi hi nan palh, an palh ti tu hi cu kei cu ka ti ngam hna hnga lo, ka ti ngam lo, keimah pumpak in cun. I a ruang cu, i zeicahdah ka ti ngam hna lo ti si ahcun hi ralhrang hi rak kham kho hna, cat bak hna sehlaw, rak kham kho bak hna sehlaw, kham kho ding in thazaang hi kanmah zong nih rak bawm kho hna sehlaw, kham kho hna sehlaw, zeitluk in dah Chin ram caah, Thantlang lila caah, Hakha zei bantuk in dah a ṭhat lai timi kha cu khi hmurka zong nih a chim kho lo. Si, si. I kham khawh bak kha rak herh. Kham ding zong si fawn. I asinain atu cu kan thazaang nih a tlinh lo caah Falam an rak lut khawh tikah khan, i mi tampi nih cun a herh lomi thil nan tuah ti zong ti khawh fawi te. I a lakah, thi lakah kan thi, dih lakah kan dih, ti bantuk zong in Laimi hi, thil tampi ruat loin hin biachim zong hi kan hman ve tikah hin kha bantuk i a ruatmi zong tampi kan um kho. Asinain keimah pumpak in cun tutan i ral an khammi hi zaang an fak tuk, a dik tuk. Hi tluk i an temtuarmi kan hrawmpi thiam khawh lomi hna tu hi zaang an fak tuk. I ngaihchia tuk hi kan si. Ngaihchia tuk hi kan si tiin ka ruat i ka zaang an fak tuk, ka ngaih zong a chia. I hi tluk an i zuam bu i an kham khawh ve lomi hi ruah lengmang ah ngaih a chia bak. Asinain a poi maw ti cun a poi. Asinain thil poi tuk si maw ti cun, hi si zei ki kor, zei thil poh hi sungh caan, tei caan um cu, nikhat caan kan tei ṭhan te lai timi zong ruah phung si ko. Cucun khakha thil dik zong si fawn ko. Kan ṭhawng peng lai lo, kanmah zong, mi zong an ṭhawng peng hlei lai lo. Kha dirhmun kha si tikah, tutan i kan sunghmi zong hi i fahsak tuk ding zong khi si lo. Khi a herh lomi thil an tuah ti bantuk zoh ding zong khi si lo. Hi tluk i kan ṭan khawhmi hmanh hi kan ṭhawng. A cozah ralkap pi cunglei bom he vei he chun zan bak i hi tluk i a ṭhuat hna bu i kan ralkap i hi tluk dirhmun tiang i an kham khawh vemi, i an cawl khawh vemi hi zeitluk in dah kan ralkap hna an ralṭhatnak le miphun an dawtnak le ram kilven an duhnak thinlung put zoh tikah hi tu hi mipi nih kan upat hna i kan thangṭhat hna i kan dirkamh chin ding hna tu si. Palh phawtnak leikap tu hi cu a um hram hlah seh ti ka duh. Cun keimah pumpak hrimhrim zong nih ka upat tuk hna. Nunnak a liammi vialte a herh lo ah an thi ti bantuk te hna online ah khin kan hmuh tikah khin khi bantuk khi a chim ding zong kan si lo mipi nih. Cucaah cun hi zawn te atu ah cun palh ka phaw hna lo. Thantlang laknak ding dirhmun zong in khi kham lo, Thantlang lak ti zong kha kham lo cun an ra lai lai, Thantlang cun an lut ṭhan ko lai cu kan i muai cawk lo, chin lo ding khi si thotho in. Cucaah cun hi an khammi hi an palh lo e ti kha keimah ka hmuh ning si.